Bondzor a tui. Aré, voué matin, me fó vo motra caque tsouja. Chen. N'en pié po gordzatà entre Zaque e Léa. E qu'i l'é chen? L'é chen que dèi mitou chou a porta. Aré, caque petite tsouja. Gordzatà, que voué dire? Gordzatà, en français, l'é parler. Normalamin, no dijen parlà en patoué de Chavièje. Ma pe Fribourg e pe o canton de Vaud, que dion-t-i, i dion devezà, deviser, que l'é un bió mo achebin. Ba pe o Val d'Aoste dion prédjé. L'a achebin de moundo en Chavièje que dion devejà, devejà po dire parlà. L'é tote po voué matin. Adiu. Aré, bona gordzatà. A tui. Adiu.